အရက်သမား၊ ငါရို့နာမည်ကို မယူကေ့နန့်၊ မင်း ဖာသည်မ။ မင်း ငါရို့နာမည်ကို မယူကေ့၊ မင်း ဖာသည်မ ရှမခိုင်၊ ငါရို့နာမည်ကို မသုံးကေ့၊ မင်း အရက်သမား ဖာသည်မ။ ငါဝေ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုး၊ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုး၊ အရာ မင်း ငါ့ကို ဇာဖြစ်လို့ တိုက်ခစွာလဲ။ ဇာလုပ်ခစွာလဲ ငါ။ ငါဝေ ပြောခစွာ၊ ငါရို့ အာရကန်ပြည်မာ လာဖို့၊ အာရကန်ပြည်မာ လာပြီးကေ အကြမ်းဖက်သမားကို တိုက်ဖို့လို့ ပြောခစွာ၊ ဇာ ပြောခစွာလဲ။ အကြမ်းဖက်သမားကို တိုက်ရဖို့နန့်ရာဝေ။ ငါ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုး ဆိုကေလည်း၊ မြန်မာတိုင်းရင်းသား ဆိုကေလည်း၊ မြန်မာတိုင်းရင်းသား ဆိုကေ မြန်မာနိုင်ငံကို ကာကွယ်ဖို့၊ ငါရို့ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးကို ကာကွယ်ဖို့ ငါ့မာ တာဝန်ရှိရေ။ ရှိလား မရှိလား မင်း ပြော။ မင်းရို့ အကြမ်းဖက်သမားတိ အဂု ငါရို့ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးတိကို တိုင်းရင်းသားလူမျိုးတိကို တိုက်နီရေ။ ငါရို့လူမျိုးကို ဒုက္ခပီးနီရေ မင်းရို့ အကြမ်းဖက်သမားတိ။ ယင်းချင့် ငါရို့ မခံနိုင်လို့။ မင်း ခံနိုင်ကေလည်း ငါ မခံနိုင်လို့ ပြောခစွာ။ အဂု မင်းရို့ ရခိုင်လူမျိုးတိလည်း ဒုက္ခမာ၊ အကြမ်းဖက်သမားတိ ဒုက္ခပီးနီစွာ။ မဟုတ်လား ပြော။ မဟုတ်လား ပြော။ ဟုတ်လား မဟုတ်လား ပြော။ ဒီတိုင်းရင်းသားလူမျိုးကို ဇာပိုင် အကြမ်းဖက်သမားတိ အုပ်စိုးနိုင်ဖို့လဲ၊ မင်း ပြောစမ်း တကေချေ။ ငါ ဇာ ပြောခစွာလဲ။ ငါ မြန်မာနိုင်ငံမာ လာပြီးကေ၊ အာရကန်ဒေသမာ လာပြီးကေ အကြမ်းဖက်သမားကို တိုက်ဖို့လို့ ပြောခစွာ။ ယင်းချင့် ငါ့တာဝန်၊ ငါ့နိုင်ငံကို ကာကွယ်ဖို့ ယင်းချင့် ငါ့တာဝန်၊ ငါ့လူမျိုးကို ငါ့မာ တာဝန်ရှိရေ ကာကွယ်ဖို့။ မင်းမာ ရှိလား မရှိလား ငါ မသိ။ မင်းမာက ရှိဖို့ မဟုတ်၊ မင်းက အရက်သမား၊ အရက်သမား ဆိုကေ မင်းမာ ဇာ တာဝန်ရှိဖို့လဲ။ မင်းက အရက်သမား၊ မင်းမာ တစ်ခုလည်း တာဝန်မရှိ။ မင်း အရက်သမား ဖြစ်လို့ လစာယူပြီးကေ အရက်သောက်ဖို့၊ ယင်းချင့်ရာ၊ မင်းရို့မာ အရာ အလုပ်မရှိ နိုင်ငံခြားမာ။ မင်းတိလည်း တကေချေ၊ သမိုင်း တကေချေ လေ့လာကြည့်၊ ပေါ်တော်ဝင်မဟုတ်။ ဝေ ဘာသာရေးနန့် လူမျိုးနန့် စကားပြောကေလည်း တကေချေ အီးလို့ ပြောပါလား။ အီးလို့ ပြောပါလား တကေချေ။ ကျွန်တော်လည်း ရခိုင်တစ်မျိုးသားအားလုံးကို စော်ကားစွာ မဟုတ်။ မင်းရို့ပိုင် တချို့ အရက်သမားကို စော်ကားစွာ။ မင်းရို့ပိုင် အရက်သမားကို တိုက်စွာ။ မင်းရို့ပိုင် အရက်သမားကို တိုက်ဖို့ ငါ့မာ တာဝန်ရှိရေ။ ငါရို့ ပြည်သားတိကို ဒုက္ခမပီးကေ့နန့်။ ငါက ရခိုင်လူမျိုးအားလုံးကို ချစ်ရေ။ ဒါပေမဲ့ အကြမ်းဖက်သမားကို မချစ်စွာ။ အကြမ်းဖက်သမားကို မချစ်စွာ။ အကြမ်းဖက်သမား ဆိုကေ ငါရို့လူမျိုးထဲက ဆိုကေလည်း ငါ ယင်းသူရို့ကို လွှတ်ဖို့မဟုတ်။ အရာ ဇာလူမျိုးဘက်က မဆို၊ အကြမ်းဖက်သမားကို ငါ လွှတ်ဖို့မဟုတ်။ ငါရို့လူမျိုးထဲက ဆိုကေလည်း ငါက မကြိုက်။ အကြမ်းဖက်သမားကို လုံးဝ မကြိုက် ငါ။ ငါရို့လူမျိုး ဖြစ်ဖြစ်၊ အကြမ်းဖက်မှု လုပ်ကေ ပြည်သားတိကို ဒုက္ခပီးကေ ငါ ယင်းသူရို့ကိုလည်း မကြိုက်။ မှတ်ထားနန့်။ ယင်းချင့် အခြားလူမျိုးကို စော်ကားဖို့၊ ကိုယ့်လူမျိုးကို ချစ်ဖို့ အေပိုင် မရှိ ငါ့စိတ်ထဲမာ။ ငါရို့လူမျိုးထဲက မှားကေလည်း ငါ ယင်းသူရို့ကိုလည်း တိုက်ဖို့။ ငါရို့လူမျိုးတိ အကြမ်းဖက်မှု လုပ်ကေ ယင်းသူရို့ကိုလည်း တိုက်ဖို့။ အကြမ်းဖက်သမား ဆိုကေ ယင်းသူကိုလည်း တိုက်ဖို့။ အကြမ်းဖက်သမား ဆိုကေ တိုက်ဖို့။ ငါရို့ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးထဲက ဆိုကေလည်း၊ ဇာလူမျိုးထဲက မဆို၊ ငါရို့ ပြည်သားတိကို ဒုက္ခပီးကေ ငါ တိုက်ဖို့ တိုက်ဖို့ တိုက်ဖို့။ အရက်သမား မှတ်ထားလိုက်။